Juah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan i japa pe kita ringan. E maka i bas situasi si bagenda pe, tek kita maka Dibata la pernah nadingken kita. Enda menjadi kelengen man banta, bage pe man bandu kerina ngawani perpulungen. I japa pe enggo piga minggu enda sidalani, mungkin kita enggo merasa bosan, latih, mungkin kita enggo merasa jenuh i bas situasi si bagenda rupana. Tapi sada sisi perlu kita memanfaatken, merenungken, ntah pe ngejapken waktu piga-piga minggu enda adalah waktu Tuhan juga untuk memberikan satu manfaat man banta, bage pe man isi jabunta. Teklah kita maka Dibata la pernah nadingken kita. E maka man bandu kerina keluarga, anak-anak kami, kam Moria, Mamre, Saitun, anak-anak kami Permata, KAKR, tetaplah tangguh i bas erpengarapen man Tuhan, tetap kita erpengendes man Tuhan ras ola mbiar. I bas situasi si bagenda rupana, jangan pernah sekali-sekali meninggalkan Tuhan. Tetaplah tinggal kita dalam Tuhan. Ola kita lawes ku ingan-ingan si deban. Adi ikataken pemerentahta tading lebe i rumah, mungkin itu lebih baik hari ini. Rasa enda sipakeken uga kita kembali bersama-sama i tengah-tengah keluarga, mencurahkan isi hati, dan akhirnya bersama-sama bertelut nandangi Tuhan, seh maka keluarganta pe, jabunta enda, mengalami satu perubahan, satu kenikmatan hidup bersama-sama di tengah-tengah keluarga. Ras sitotokenlah terus, enda pe enggo lit harapan-harapan baru dari aspek medis, dari statement-statement si isehken piga-piga ahli, bahwa diharapkan adi disiplin kita kerina, Juni enda enggo kira-kira berangsur-angsur berkurang virus corona, penyebaran virus corona i Indonesia. Tetaplah kita patuh man pemerentahta, patuh man Tuhan, ras ola tadingken Ia dalam perasaan kita, dalam kejenuhan kita, dalam kekecewaan kita, dalam segala sesuatu yang mungkin mengganggu pikiran dan perasaan kita. Lit sada hal si la banci sitadingken, e me kap erkiniteken man Tuhan. Sehat-sehat kita kerina, anak-anakta i panti asuhan enda pe, juah-juah ia kerina, ras radu ras kita ertoto sada ras si deban. Tuhan masu-masu. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Pilipi 4 ayat 13. Enda me kata Dibata guna mpegegehi kita i bas ngalaken Covid-19 i bas paksa genduari. Kami, Sekretaris Umum Moderamen GBKP, Pendeta Replita Ginting, erpengarapen dingen ertoto gelah kam kerina BPMK, BPMR, pandita, vikaris, detaser, ras pertua diaken, gelah tetap sitingkatken pelayanenta, lako mpegegehi kerina ngawani perpulungenta i bas situasi kita ngalaken Covid-19 enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mejuah-juah, Shalom. Sinihamati kami, kam kerina, senina turang kami, i japa pe kam ringan. I bas situasi enda, i bas kita menghadapi pandemik virus corona Covid-19, tentu melala persoalan si mbaru si hadapi kita. Melala bentuk pelayanan gerejanta si harus berubah. I bas situasi enda, iarapken kami gelah kerina tetap jaga kinirsadanta. Mari radu ras kita bersinergi i bas ndahiken dahin Tuhan, baik i bas tingkat perpulungen jabu-jabu, tingkat bajem, runggun, klasis, bage pe ras Moderamen GBKP. Sicidahkenlah maka gerejanta enggo 130 tahun, artina kita enggo dewasa. Tuhanlah si masu-masu gerejana, Tuhan si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas keluarga ni Kristus. Mejuah-juah man banta turang ras senina serayan Tuhan, bage pe kam perpulungen orang tua kami kerinana. I bas masa Covid enda, tentu melala pergumulen si seh man banta kerina. Tapi pergumulen i bas masa Covid enda labo jadi sada kesialan, labo jadi sada tanda murka atau pembuangen i bas Dibata nari. Sebab sepanjang turi-turin Alkitab, Tuhan erdahin i bas kerina pergumulen manusia. Sidah maka Dibata erdahin nemani bangsa Israel 40 tahun i padang gurun, i bas suina, i bas lasna, i bas bergehna, i bas kelaparna. Penderitaan adalah ingan Tuhan nuduhken keleng ateNa man bangsaNa. Artina i bas penderitaan Dibata labo pernah nadingken kita. Aku erlajar aku arah piga-piga kinata kegeluhen mulai bas Pustaka Si Badia seh ku bas jaman genduari. Bangsa Israel jadi bangsa si megegeh erkiteken ia melala ngaloken perbeben i bas perdalanna. La arah kalak ah ngenca, aku pe erlajar aku nterem arah kam teman-temanku serayan. Masa-masa Covid enda nterem kita pandita jadi kreatif, baik menggunakan internet, baik dalam menggunakan media-media sosial. Perpulungenta pe melala kreatif, baik dalam bidang pertanian, dalam bidang ekonomi, ras si debanna. Tampaknya Covid enda ngajari kita uga gelah kita pentar ngalaken kegeluhen. Kuakap enda ate Dibata. Bahkan aku erlajar arah sekalak serayan Tuhan emeritus, si sebelum dan selama masa Covid enda cukup tinggi pergumulen hidupna. Dia menantang hidup melalui kelemahan dan keterbatasan, bahkan penyakit fisiknya. Sempat denga ia mediate man jelma si nterem. Sempat denga ia nehken kata penguatan di sela-sela keterbatasan dan kesakitan. Ituduhkenna uga nggeluh optimis, setia di hadapan Tuhan ngalaken pergumulen. E maka arah kam kerina teman-teman kami serayan, ras termasuk serayan Tuhan emeritus tenang, aku mendapatkan pelajaran bahwa masa-masa Covid enda bukan penghalang bagi kita untuk tetap mbiar man Dibata. Justru i tengah pergumulan, kita perlu setia taat untuk hidup di dalam Kristus. Aku iajari oleh teman-teman serayan ras perpulungen apa artinya mengimani Kristus, memaknai hidup dalam Kristus, menyaksikan dan mewariskan kehidupan di dalam Kristus. Karena di tengah pergumulan, kekuatan kita adalah bagaimana kita meneladani Kristus, melakukan, ndahiken si mehuli i tengah-tengah pergumulan dan penderitaan. Justru kesetianta untuk berbuat baik, melayani di tengah penderitaan, akan menguatkan kita untuk mencintai Tuhan dengan cara mencintai sesama, sekaligus kegeluhenta pun akan semakin kuat di tengah pergumulan. Tuhan masu-masu kita kerina, mberakenca Covid enda, reh buena gegeh ras kepentarenta, ijujuri Dibata, ngalaken kegeluhen pribadita, bage pe untuk menindaklanjuti kegeluhen pelayananta ku masa depan. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Mejuah-juah turang ras senina. Bagi si teh ras-ras maka dahin meritaken Berita Si Meriah enda, labo dahin si erdahin gereja ngenca, bagi pertua diaken ras pandita ras pengurus, tapi enda dahin kerina kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. Janah dahin enda sidahiken, labo saja tupung saat-saat bagi ukur keadanta, tapi termasuk i bas saat-saat sulit bagi si genduari enda, erkiteken situasi korona, virus korona si ihadapi kita. E pe kita tetap jadi saksi Tuhan, e maka tetap kita erberita, ersaksi, subuk arah perukuren si mehuli, pengerana bage pe perbahanen, janah i bas kita meritaken Berita Si Meriah enda, banci pe sipake IT secara positif, ula make hoax ras si debanna secara negatif, e maka tetap kreatif kita i bas rangka meritaken Berita Si Meriah. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Masehat nge kita kerina nari, kami bas bidang diakonia nari, janah sekaligus pe gugus tugas Covid-19 GBKP, ngataken mejuah-juah ras pe jemba kita kerina gelah kesempaten kita melewati wabah korona enda menjadi kesempaten guna sisampat-sampaten sada ras si debanna. Ate Dibata kita i bas paksa enda sitatang-tatangen, rutang si megegeh man si la megegeh. Janah tugas kami pe e me kap guna mendorong kerina klasis ras runggun, gelah terus-menerus semangat guna sisampat-sampaten sada ras si debanna. Janah secara khusus enggo sibuka pe pasar online si nigelari Tigata, enda pe kesempaten man banta guna nampati memproduksi pemasaren hasil pertanian i tengah-tengah masyarakatta. Bagem senina ras turang, megegeh kita, mbue kita ertoto, tetap semangat, Dibata masu-masu. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina, teman-temanku personalia GBKP, rikut ras keluarga, i ja pe kam ringan paksa genduari. Sehat-sehat kita kerina. Sisadari ntah la sisadari, genduari lit pergeraken sada krisis ku krisis kita. E maka marilah sirevolusi mentalta alu merobah caranta rukur, caranta bertindak. Firman Tuhanlah solusina, guna mpegegehi kita, serayan-serayan Tuhan, mpegegehi perpulungenta. Tengteng ras la tengteng, turikenlah kata Tuhan. Bapa nande turang teman senina i bas kecibal si bagenda rupa, ula kita putus asa, tetap semangat, tetap kita beribadah i rumahta sekalak-sekalak, ertoto kita gelah Covid-19 enda pe meter ngadi i bas doni nari bage pe i bas negaranta nari, janah setia kita ngelakoken ibadahta, subuk PJJ rikutken bembengen si lit, bage pe ntah lit bembengen i bas runggun gerejanta nari, silakoken alu setia man Tuhan. Lit bagi paksana sibentasi kerina kecibal enda, janah banci ka kita ersembah ras-ras bagi semalna i gerejanta, bage pe i bas PJJ-nta bagi semalna. Alu bage kita menang i bas gelar Tuhan, e maka setia man Tuhan, tetap semangat, tetap permuliaken Tuhan, tetap mindo man baNa la erngadi-ngadi. Puji Tuhan. Haleluya. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, teman-teman sepelayanen, pendeta, pertua diaken, bage pe ras kerina jemaat GBKP, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Rikutken situasinta genduari, pasti lit kekuatiren i bas kita menghadapi warinta si sendah, ape ka guna wari si pepagi, terkhusus litna kegoncangen ekonomi secara global, terkhusus pe ekonomi keluargata. Waktuna genduari kita mengutamaken kebutuhen, jauhken keinginan. Tapi yakin dan percaya, Tuhan la pernah nadingken kita i bas situasi uga gulutna pe. Sisuani sekelewet rumahta, alu tanamen si erguna man banta i bas rangka meningkatken kesehaten ras pe meminimalken pengeluarenta. Kami i bas bidang usaha dana ras diakonia paksa enda ngaturken hasil sinuan-sinuan jumanta i bas tim gugus tugas Covid-19 GBKP. Badai pasti berlalu, salam sehat man banta kerina. Shalom, mejuah-juah man banta kerina jemaat GBKP, i ja pe kam ringan. I bas situasi Covid-19 enda, mindo kami gelah tetap erpengendes ras tek man Tuhan. Kami moderamen mindo man banta gelah i bas kita ngaturken perduiten pe tetap kita pentah. Asa kai si lit i bas kita, marilah siaturken alu perencanan si tuhu-tuhu mejile, gelah perdalanen kegeluhenta ras gerejanta pe banci mehuli. Siaturken pengeluaren guna nakan pangan ras kebutuhen si debanna secara hemat ras efisien, termasuk kewajibenta ku gereja, perlu kal siendesken, gelah kerina pendeta ras pegawenta tetap terbereken kebutuhen dasar kegeluhen. Tuhan si ngaturken kegeluhen ras mereken serpang pulah man jemaat. Puji.